بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, бусурманлар гиши гечинген заманда юрютмеге герекли борчлардан бириси, ол да дурдур адамгъа гечинген заманда жаназа намаз къылмакъ. Шону гьакъында насигьат болажакъ, Аллагь буюрса. Оьлюге жаназа намаз къылмакъ, къардашларым, дурдур фарзун кифая. Фарзун кифая алай затлардандыр. Жамаат арасында бирлери этсе, шо юртну, яда шо шагьарны, яда шо турагъан ерни агьлюсю этсе, къалгъанлар да шо гюнагьдан, такъсырдан, борчдан къутулагъан. Амма этмесе шону, арасында бириси сама шону кютмесе, шо борчну, савлай жамаат шогъар гёре такъсырлы болагъан, шо борч къутулмай кюйде къалагъан ва такъсыргъа тутулагъан, Аллагь янында асси болагъан борчлардандыр дагъы шо жаназа намаз къылмакъ гиши гечинген заманда оьлюге. Буланы экисин айырып айтсам, гьали намаз къылмакъ, беш де намазны къылмакъ адамгъа оьзгер борч. Бирев этген саялы пайда ёкъ сени о намазынг. Оьзюнг къылма тарыкъсан. Сагъа салгъан персональный борч Аллагьу Таала. Ораза тутмакъ Рамазан айда, шо да сени борчунг. Амма бу жаназа намаз къылмакъ буса, жамаатны арасында бир нече адам этди буса, булар да къутула. Бу яндагъылар этди буса, олар къутула. Жамаат, юртну башында бир адам этди буса, онгелер де къутулагъан. Амма этмесе, бары да бир йимик тутулагъан, гьакъылбалыкъ болгъан эргишилер, шолай борчдур. Къардашларым, жаназа намаз къылмакъ оьлюге, Аллагьу Таала инсангъа, инсан гечинген заманда шо жаназа намаз къылмакъ уллу савап ишдир. Гьакълары уллудур. Сав адам оьлюге этме герек борч затлардандыр. Этме герек гьюрметлердендир. Этме герек эдеплердендир. Аллагьу Таала инсанны жаназа намаз къылмакъ булан, агьа, гиши гечинди, битди деп къоймагъан. Шу дёрт де затны борч этип салгъан. Ону жувмакъ, гебинлемек, жаназа намаз къылмакъ, гёммек. Агьа, шу жаназа намаз къылмакъ айрыча ер тута, неге тюгюл эсе инсангъа Аллагьу Таала борч эте. Оьзюню бир къулу гечинген заманда, бусурман адам гечинген заманда, Аллагьны къулу гечинген заманда, башгъа бусурман къалгъан сав адамлар арасында бир жамаат шо адамгъа намазда жувунуп оьзю, оьлюню де жувундуруп, оьлюню де кириндирип, оьлюню де лап асил акъ гебинге де чырматып, шону артындан: «Аллагьым, шу оьлюню гюнагьларындан геч», – деп айтып, жаназа къылмагъа да борч этген Аллагьу Таала. Шолай эдеби бусурман адамны Аллагь ягъында. Алып барып гёмюгюз, битди, ону тынышы битди, пусу битди, жаны битди. Неме, гёмюп къоюгъуз, битип къалыгъыз деп айтып айтмагъан. Шогъар именно шу гьюрметлен этмек Аллагьу Таала борч этген. Къардашларым, бу жаназа намаз къылмакъ деп айтып айтагъан зат, алдынгы умматларда башгъа Аллагьгъа инангъан бусурман адам бири бирине этип, булай болмагъан, хас бизин умматгъа Аллагьу Таала борч этип гелген, сыйлап гелген ишлердендир жаназа намаз къылмакъ. Шогъар гёре Аллагь ягъында болагъан кёп уллу саваплар да бар. Шолай саваплардан бириси, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгереген: فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من اتبع جنازة مسلم إيمانا واحتسابا وكان معه حتى يصلى عليها ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقيراطين، كل قيراط مثل أحد، ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقيراط. أخرجه الشيخان. Имам Бухари, Муслим, эки де гьадислени юрютеген имамлар, лап да токъташгъан гьадислерден айтылына. Абу Гьурайрат деген Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны асгьабасы айта: Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: «Ким бусурман адамны жаназасыны артындан барса, Аллагь учун, оьнге пикру тутмай, Аллагь учун, шу бусурман къардашым гечинген, шогъар барайым гьали жаназа къылмагъа деп, шону оьлюде ортакъчылыкъ этейим деп. Ва шо оьлю булан бирче болса шогъар жаназа намаз къылгъынчагъа, ай, жаназа намаз да къылса шогъар деп айта. Ва шо оьлюню гёмюп, жаназасын гёмюп де къайтгъынчагъа да токътаса деп айта. Шол адам эки къират савапны къазанып гележек деп айта. Гьар къират уллу Ухуд тав чакъы къадары болгъан деп айта. Амма ким оьлюге жаназа намаз да къылып, гёмгюнчеге къайтып къалса, шол адам бир къират савапны къазанып гележек деп айта. Ай, тав чакъы эки савапны, Ухуд тав чакъы эки савапны къазанып гележек алай адам деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзю оьлюню гёмме барса, жаназа намаз да къылып, гёмгюнче де токътаса, шо Ухуд тав чакъы эки савапны къазанып гележек деп айта. Амма гёмме де гёмюп, къайгъырышып къайтып къалса, шону, ай, жаназа къылып, къайгъырышып къайтып къалса, гёмгюнчеге ортакъчылыкъ этмейли, шо да уллу савап къазанажакъ, амма эки тав чакъы тюгюл, бир тав чакъы савап къазанажакъ деп айтып айтгъан. Шолай саваплы ишлердендир, къардашларым, оьлюге жаназа намаз къылмакъ. Оьлюге жаназа намаз къылмакъны, къардашларым, бизин шариатыбыз шолай сыйлы этмакъны да маънасы бар. Бир адам къылып къойса да, бютюнлюк эте буса да шогъар, кёп адам къылмакъны, санавну кёп этмакъны талап этген шариатыбыз. Арив гёрген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьлю гечинген заманда шогъар къылагъанлар кёп болсун, кёп болсун, кёп болсун, бир адам этип эретуруп къалсын деп айтып айтмай. Гьатта шону бир адам кютсе де, савлай рагьму этип Аллагьу Таала, савлай шо жамаатдан гюнагьны, асиликни тайдыра буса да, амма шогъар муштарлы этген бизин шариатыбыз, оьлюге жаназа къылагъан заманда кёп адамлар ортакъчылыкъ этген. О саялы, къардашларым, мен эсгере боламан. Дагъы да имамланы да гёресиздир. Гелигиз, жаназа къылайыкъ, жаназада ортакъчылыкъ этейик деп айтып айтагъан. Гьали оьлюге чыгъагъан заманда адам, оьлюге чыгъагъан заманда биз нечик болмагъа тарыкъ, нечик пикруда болмагъа тарыкъ биз? Башгъа иш, бир тавдан яда бир Магьачкъаладан, бир ерден гелемисен, оьлюню гёме тура эди къабурларда, сен геч болуп къалдынг. Амма оьлю гёмюле, булай, адатгъа гёре, тюш намаздан сонг. Неге адатгъа гёре? О тюш намаз болгъунча къабур къаза туруп, шолай битмей къала, шо тюшге нечик де, нече гьаракат этип буса, шо тюшге битдирмеге къаст этелер оьлюню, къабурну къазагъанлар, шо вакътиге расланып, биз де уьйден онгарылып чыгъабыз жаназагъа деп. Шолай чыгъагъан заманда, къардашларым, шо оьлюге савап болагъан иш, биринчиси, оьлюге савап болагъан иш, сен къылагъан жаназа. Агьа, гиши гечинген заманда шогъар сен бир яхшылыкъ эте турасан. Яхшылыкъ эте турасан. Янгыз о оьлюге яхшылыкъ булан къалмай, сагъа да яхшылыкъ эте турасан, сагъа да савап къазана турасан. Неге? Оьлюге жаназа къылагъанынг бир, гёмегенинг эки, эки уллу Ухуд тав чакъы саваплар алып къайтажакъ шо оьлюге жаназа намаз къылагъан адам, гёмеген адам деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. А оьлюге бакъгъан якъдан не яхшылыкъ этип боласан, ону гёмме баргъан заманда сен? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта дагъы: ما من مسلم يموت فيصلى عليه أمة من المسلمين يبلغون أن يكونوا ثلاثة صفوف إلا غفر له. Гьеч бир бусурман адам ёкъдур, оьзю гечинеген, ва инсанлар шону жаназасына деп ортакъчылыкъ этсе, алай къадарда оьзлер уьч сафу болуп эретурар йимик. Уьч сафу болуп эретурар йимик къадардагъы, санавдагъы адамлар шогъар етишсе, إلا غفر له, Аллагьу Таала шо оьлюню гюнагьларындан гечип тюгюл эсе деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Агьа, къардашым, мени оьлюге бармакълыгъым, къабурларда ортакъчылыкъ этмакълыгъым янгыз шо оьлюню, адамыны бетин гёрюп къайтып къалмакъ тюгюл. Шо ерин арив англайыкъ биз. Оьлюге баргъан заманда оьлюню, мисал учун, атасы гечинген буса, уланына къайгъырышып къайтып къалмакълыкъ тюгюл. Хотя бу да савап иш. Бу тазият тутгъан адамгъа, оьлюсю болгъан адам барып къайгъырышмакъ, дуалар этмакъ, бу да савап иш. Ону уьстевюне мен барып шо оьлюге къылагъан жаназам магъа савап иш. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муна токъташгъан гьадисинде айтып гетди: уьч сафу болар чакъы адамлар жыйылып оьлюге бир жаназа къыла буса, шо адамлар шо оьлюден гечмакъны да тилесе, Аллагьу Таала шону гюнагьларындан гечмей де къоймас, деп айта, гечмей къоймас. Ва оьзлер билмейген, бу оьлюню гьакъындан билмейген гюнагьларындан да гечер Аллагьу Таала, деп айта. Гьали биз биле туруп этеген хатасы, заты болгъан эди буса да, ол инсанны биз билмейген, Аллагь ягъында гиши билмейген, мени гюнагьларым нече бар, сеники бар, онуки нече бар. Шо гюнагьларындан ерли де Аллагьу Таала гечежек, деп айта, эгер де инсанланы санаву шо къадаргъа етишсе. Бирдагъы гьадисинде эсгерген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: 40 адам жаназа къылса, деп айтып. Бирдагъы гьадисинде эсгерген: 100 адам жаназа къылса, деп айтып берип. Фалгьасил, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къардашларым, жаназа къылагъан заманда оьлюге кёп адам жаназа къылмакъгъа чакъыргъан. Шолай болгъан заманда, гьюрметли къардашларым, биз оьлюге барагъан заманда, гёресиз, гьали жумагъа нечик адам жыйылгъанбыз, альгьамдулиллагь, гьали дагъы да къолай бола, бирлери геч геле дегенли жумагъа. Гьали шо оьлюге чыгъагъан адам, агьа, жаназагъа оьре турсакъ биз, не йимик савап болажакъ эди оьлюге, гюнагьлардан гечмекге савап болажакъ эди, не йимик савап болажакъ эди бизге, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадислеринде эсгерди, къардашларым. О саялы къабурлагъа бармакъдан мурат, гьали имам, мен, гелигиз гьали, къардашлар, жаназа намаз къылайыкъ деп оьлюге салгъан заманда айтма сурагъан, бугюнгю аслу мурадым шодур, къардашларым. Биз гьатта шунда жумагъа жыйылагъан адамлар да, шо жаназагъа деген заманда беш адам, 10 адам, 15 адам эретурабыз. Къалгъанлар о ерде бир де жуманы танымайгъан, межитни танымайгъан адамлар арасында лакъыр эте туруп бола. Гьатта бир-бир адамлар атасы гечинген заманда уланы, уланы гечинген заманда атасы, оьлюню алдындан тайып, жаназа къылагъан ерден тайып, ёл бермесин де бажармай. Шулай дин ягъындан неграмотный деп айта огъар. Гьали къол языв билмейген адамгъа биз айтабыз чы, муна къарагъыз гьали, нечик арив языв булан язып берген шуну Абуш-ажи магъа. Бир къолайсыз языву бар адамгъа, огь, неграмотный адамдыр о, ошибкалар булан язгъан адам деп айтабыз, тюгюлмю? Я, ону йимик дин ягъында да, къардашларым, бек неграмотный болмайыкъ биз. Биринчи, мен жаназа къыламсам, магъа савап. Экинчиси, жаназа къыламсам, оьлюге савап. О саялы баргъан заманда къабурлагъа, къабурларда къылына кёбюсю жаназа бизинки. Неге къылына? Неге тюгюл эсе, адамлар кёп жыйыла къабурлагъа деп айтып берип. Шолай болгъан заманда, къардашларым, ва шу жумагъа гелип биз оьзюбюз намаз къылагъан адамларбыз. Уьйде арив, алдын ерли намазлар жувунуп чыгъайыкъ. Эргишини башында бёркю, къапайы ошай гишини, бусурман адамны. Къыш буса, салкъын заман буса, бухари бёрк, оьнге бёрк, шариат булан намазгъа тиеген любой бёрк, башгъа тюгюл. Узун енгли затлар гиейик. Жагьил яшлар йимик айланмайыкъ. Бираз эдепли кюйде гийинип, оьлюге деп чыкъгъан заманда, гьар ерни, гьар мажлисни оьзюню агьлюсю бола. Шо оьлюге деп чыкъгъан заманда арив намазлар да жувунуп, имам чакъыргъан заманда, мен болайым, башгъасы бол, шо бусурман къардашыбызгъа шо гюнюнде, шо гюнюнде биз табулуп болагъан шу яхшылыкъны этсек, къардашларым, иншааллагь, биз гечинген заманда бизин артыбыздан да шолай жаназа къылагъанлар кёп болур. Шолай саваплар бизге де болур. Шундан хантав болмайыкъ биз. Бир янына токътамайыкъ. Намаз жувунмай, къабурлагъа гелмейик. Неге тюгюл эсе, оьлюге жаназа къылмакъ учун адам, ол намаз, янгыз дуа тюгюл, ону ичинде оьлюге тиленеген дуалар да бар. Оьлюге къылынагъан жаназа намазны ичиндеги аслу мурат оьлюге дуалар этмек буса да, къардашларым, ону ичинде ол янгыз дуа тюгюл, жаназа намаз деген. Ол намаз, жаназа намаз. Дуаны сен нелейине багъып этсенг де, нечик этсенг де, сеники, гьатта къыблагъа багъып этмек суннат буса да, борч тюгюл, сагъа шариат борч этип салмагъан дуаны о янгъа бурулуп эт, бу янгъа бурулуп эт деп этмеге. Жаназагъа буса, сени намазынгда болмагъа тарыкъ, къыблагъа да бакъмагъа тарыкъсан сен. Оьлю де алдынгда сени, оьлюню артында да болмагъа тарыкъсан. Муна шулай оьзюню етти керен такбир салмагъа тарыкъсан, оьзюню намазны шартлары, рукнлары нечик бар буса, шо жаназа намазныки де шолай шартлары, рукнлары бардыр, къардашларым. О саялы шу хантавлукъну, къардашларым, оьлюню, ким болсун, башгъа тюгюл, бусурман адам болгъандан сонг, шогъар биз языкъсынмагъа тарыкъбыз. Шондан фикру этмеге тарыкъбыз, шулай гюн бизге де гележек дагъы деп айтып берип. Биз эринмейик, талмайыкъ, къардашларым, ортакъчылыкъ этейик чыкъгъан заманда. Авара да бу заманыбызда эртенден тюш болгъунча да къарап да чыгъып къабурлагъа, ва шолай савапны къазанып болагъан ерибизде, жаназа къылагъан ерге етишген заманда токътап къалмайыкъ, бир янгъа багъып эретуруп, я шу бир-эки адамлар къылып, гьали гелир, бери багъып, сонг артда къарарбыз, ортакъчылыкъ этербиз деп айтып. Хасокъда оьлген адамлары. Ол уландан не улан болду, атасына жаназа намаз къылмай буса? О уландан не улан болду, анасы гечинген заманда эретуруп, халкъ, имам, ятлар барысы да жаназа къыла, мен атама жаназа къылмайман, анама жаназа къылмайман, мен этип къылып билмеймен, баш уруп намаз къылмагъанман. Шу возрастгъа етишгенмен, яшларым яшлары болуп туруп, шу ерге етишген заманда да жаназа къылып да билмей бусам, халкъ этегенде этип билмей бусам, бусурман атым да бар буса, шу зат къыйышамы дагъы? Къыйышмас. Аслу гьалда, къардашларым, аслу гьалда къаст этмеге тарыкъ шу оьлюню гёмеген заманда жаназада ортакъчылыкъ этмеге. Неге тюгюл эсе, шу къайдасы асил къайда, асил къайда. Оьлюге жаназа къылагъан, гьазир оьлюге алдынгда сюек бар заманда шогъар жаназа намаз къылмакъ шу асил къайдасы. Амма, къардашларым, эки къайда боладыр. Биринчиси, оьлю гьазир гечинип бар заманда, шо гёмюле буса, мисал учун, межитде буса, межитде жаназа къыласан, къабурларда буса, шогъар къабурларда къыласан, оьнге ерде буса, оьнге ерде шогъар жаназа къыласан. Экинчи къайдасы, къардашларым, эгер де шо оьлю гьазир оьлю тюгюл буса, ай, гиши юртда гечинген оьлю буса, яда къырда гечинген оьлю буса, сени шонда бу сагьат барма онгайынг да ёкъ буса, шогъар жаназасына етишер йимик. Экинчи къайдасы, муна шу бизге гьали гиши юртлардан гелтирип, муна шулай жаназаланы берегенде йимик, шо оьлюге жаназа къыларсыз гьари деп, хоншу юртлардан, ондан-мундан гелегенде йимик, шолай оьлюню сюеги сени алдынгда тюгюл буса да, шо адамгъа жаназа къылмакъ, шунда жумада биз къылагъанда йимик. Гьали шу шариат булан гьар затны шариатгъа урушдуруп къарамагъа тюше, къардашларым. Шариатгъа къыйышамы шулай къайда, къыйышмаймы деп айтып берип. Шариатда эки де къайдасы бар. Асил къайдасы, озокъда, оьлю бар буса, шу мен эсгерген кюйде, оьлюге етишип, гёмгюнчеге, къабургъа салгъынчагъа, оьлюню къабургъа салгъынчагъа шогъар жаназа къылмакъ. Амма унутулуп къалып, яда буса бир зат ерде буса, яда бир ойлар гирип, немей, унутулду жаназа къылмагъа, жаназа къылмайлы оьлюню гёмдю буса, чыгъарып къылма тарыкъмы деп сорав тувулунгъан буса, чыгъарып къылма тарыкъ тюгюл, оьлюню къабурну уьстюне барып къылып къойсанг да бутуллукъ эте. Амма оьзюню тартиби, порядогу бола, къайсын алдын гелди юрюле, нечик юрюле дейген, алдын гелди гёмгюнчеге, озокъда, жаназа къылып, сонг Аллагьны алдына барагъан адамгъа сонг йибермеге гёрсете бизин шариатыбыз. Гьали энни шу биз юрютеген къайда, муна шу жаназалар деп, 11-нчи, 10-нчу, 24-нчю йыл шу. Муна бугюнгю. Гьали шулай къырдан гелеген жаназалагъа жаназа къылмагъа шариатда нечик основа бар? Яраймы, ярамаймы? Гьали шугъар мазгьабу Шафии ва Агьмад. Имам Шафиини ва имам Агьмадны мазгьабында шу толу кюйде. Миа бил миа деп айта араплар, юзге юз деп айтып берип. Шу стопроцентно ярайгъан иш. Даже хилаф, разногласие де ёкъ алимлени арасында. Дагъы имам Агьмадны мазгьабын тутагъан, ал мисал учун, Саудовский Аравияда, яда башгъа ерлерде, яда бир-бир жагьиллер, яда гьалиги так называемый салафитлер биз деп айтып айтагъан адамлар, къайсы мазгьабдан десенг, мен имам Агьмадны мазгьабынданман деп, шону булан прикрываться этеген кюю бола. Имам Агьмадны мазгьабын тута буса, как раз имам Агьмадны мазгьабында айта тура, оьлюге оьзюню сюегин алдына салып къылмасанг да, башгъа юртдан буса да, шо оьлюге болагъан яхшылыгъын эте туруп, шогъар жаназа намаз къылмагъа ярай деп айтып. Бизин Шафии мазгьабда айта. Нечик далиллер булан? Далиллер булайдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, биринчи далил. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде, Маккадагъы заманында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, капирлер гюч этип, бираз оьзлер де осал, аз, санаву да аз заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир тайпа бусурманланы къырып къоймасын шо вакътидеги мушриклер деп, Аллагь учун гьижрат этдирген. Динин сакъламакъ учун, санавун сакъламакъ учун, бусурманланы санаву аз болмасын деп, йиберген Эфиопиягъа. Саудовский Аравиядан Эфиопиягъа, къардашларым, 2000 километр бар. Гьалиги заманда самолёт 2-3 сагьатдыр о. Алда айлар булан юрюйген мезгил, расстояние о, аралыкъ. Шонда баргъандагъы шо пача, Нажаши деген пача, къарагъан, тынглагъан: «Не булан гелгенсиз, не къыйыныгъыз бар, нечик гелгенсиз?» — деп айтып айтгъан. «Шулай биз, шулай биз, шулай динни юрютедик, ислам динни. Бизге элчи, пайхаммарны йиберген Аллагьу Таала. Шо динни юрютеген адамлар биз. Тек бизге шулай-шулай зарал эте, гюч эте, оьлтюрме сюе, дин этме къоймай бизин», — деген заманда, тынглап, гьакъыллы пача къабул этип, артындан мушриклер гелген заманда да: «Ёкъ, шулар мен пачаны тюбюндеги адамлар, мени сакълавумдагъы адамлар, бермеймен сизге шуланы», — деп, бермей, шоланы сыйындыргъан адам Нажаши деген пача. Шолай пача. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю Саудовский Аравияда тура туруп, шо Нажаши деген пача гечинген заманда, 2000 километр йыракъдагъы адамгъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала малайикни йиберип, илгьам этип: «Шо пача гечинди, шо вакътигизде, сизге тарыкъ заманда кёмек этген, сизин сыйындыргъан бусурманланы шо пача гечинди», — деп билдирген заманда, бир авлакъ ерге, эркин ерге чыгъып, бизин бусурман къардашыбыз пача, муна гьадис: «إن أخاكم النجاشي قد مات، فقوموا فصلوا عليه». «Сизин бусурман къардашыгъыз Нажаши деген пача гечинди, туругъуз, гьали энни шогъар жаназа къылайыкъ», — деп, шо сюек алдында тюгюл эди буса да, 2000 километр арекде буса да, шо оьлюге жаназа къылды Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Ва ону арасындагъы бары да асгьабаланы да эретургъузуп: «Туругъуз», — деп, жаназа къылды деп айта. Бу токъташгъан гьадис, бугъар биревню де хилафлыгъы ёкъ. Пайхаммар этгенми, этмегенми деп айтып вопрос салына буса, сорав салына буса, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам этген муну, этигиз деп де буйрукъ этген оьзю де. Бу бир. Биз айта бусакъ, янгыз шу пачагъа этген болгъандыр Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу ишни деп. Ва Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Мен шуну шу пачагъа этдим. Дагъылагъа этме ярамай, шу оьзю оьлю сюек ёкъ буса къырыйында», — деп айтып айтдымы? Бир асгьабасы эшитгенми? Биревсю эшитгенми? Яда бир шариат китапда бармы? Ёкъ буса, сен неге Пайхаммар алейгьиссалату вассаламдан алып о сёзню юрютесен, Пайхаммар алейгьиссалам саялы айтмагъан затны, этмеген затны? Муна бир далил, къардашларым. Биз гьадис, шариат деп айта бусакъ, бир далил. Экинчи далил, муна мен де оьлмегенмен, дагъы да ёлдашлар да оьлмеген. Мени шу эки де гёзюм булан, къаркъарам булан, оьзюм мен шагьатман, свидетельмен. Мадинада биз тура туруп намаз къылагъан заманда межитде палан бир ерни бир гьакими гечинген, бусурман гьукуматны гьакими етишген, гечинген деп, Мадина межитде, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам межитиндеги имам, намаздан сонг къычырып микрофондан да, шу мен айтагъанда йимик, палан ердеги гьаким гечинген, шогъар жаназа къылабыз деп, жаназа къылды. Ярамай буса, Мадинада межитде неге эте муну? Агьа, ярай. Ярамай тюгюл, ярай, ярай экенге эте. Ярай экенге эте. Бу эки. Уьчюнчюсю, имам Навави, бизин мазгьабда лап айтылгъан Мингьаж китапны, шариат китапны автору. Шону гьашият эте туруп, шону комментарийлер эте туруп, шогъар язгъан Къайлуби деген имам. Гьар гюн ахшам, маркача намаздан сонг, шу бусурман дюньяны ичинде гечинген чакъы бусурман адамдан жаназа намаз къылмакъ суннат деп яза шариат китапда. Бары да бусурманлар дюньядагъы, мен алдымда болмай чы о заман, жаназа къылагъан заманда. Болмай. Болмай буса да, шолагъа жаназа намаз къылмакъ суннат деп айтып берип, алда гьатта шу Жюнгютей межитде де къыла эди, Къазанышда да къыла эди, башгъа ерлерде де къыла эди. Гьар гюн ахшам, бугюн бизин арабызда гечинген, гечилип гёмюлген бусурман къардашларыбызгъа жаназа намаз къылайыкъ гьали деп, Аллагьу акбар деп ният этип жаназа къыла эди, къардашлар. Шулар барысы да этиле, барысы да этиле, шо гечинген оьлюге, гечинген оьлюге яхшылыкъ болсун деп, ва къылагъан магъа да савап болсун деп айтып берип. Эгер де шо оьлю шу мени юртумда буса, эгер де юртумда буса, мен шогъар жаназасына етишмеге къаст этмеге тарыкъман, бусурман гьакъымы берейим деп. Эгер де етишмедим буса, мени юртума гёмюлген буса, эгер де шо оьлю, мен шогъар жаназаны шу межитде, къабурларда оьлюню салгъан буса, межитде жаназа къылмагъа ярамайман. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю яшайгъан ерде оьлюге межитинде къылмагъан, ахтарып, къачан гёмюлдю деп айтып берип, къабуруну уьстюнде къылгъан. О саялыгъадыр, жаназа намазгъа берилеген заманда етти межитге бизин уллуларыбыз адатгъа гёре, шариатгъа къыйышагъангъа гёре, етти межитге берейик гьали, палан Мугьаммадны уланы Агьматдан жаназа къылмакъ учун деп айтып берип, ичине бираз садагъа да салып, 100 манат салса да, 200 манат салса да, бир зат салмаса да, имамлагъа тилеп, шолай жаназа къылдыртагъаны, кёп адам шо оьлюге жаназа къылсын, шону гюнагьларындан гечмекге себеп болсун деп айтып. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны вакътисинде Умму Мигьжан деген къатын гиши болгъан. Бу къатын гиши кёп межитни сибирип, шо тазалап сакълайгъан къатын болгъан. Баягъы эргишилер гелеген заманда тайып къалып, шолай гьюрмет эте болгъан буса ярай дагъы межитге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо къатын гиши гечингенни билмейли, шо Умму Мигьжан деген къатынны гёрмей тураман, межитни шолай тазалайгъан, бир гесекден берли деп ахтаргъан. Я Расулаллагь, ол къатын гиши гечинип къалгъан эди деп айтгъан асгьабалар. Ол къатын гиши гечинип къалгъан эди. Вагь, магъа неге билдирмедигиз дагъы деп айтгъан. Ол геч вакъти эди, геч вакъти эди, гече. Сени авара этмейик деп, оьзюбюз жувуп, къатын гиши жувма да жувуп, гебинлеп, жаназа да къылып, гёмдюк шону деп айтып айтгъан. Къабуру къайдадыр, билдиригиз гьали деп айтып айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо заманда шону къабуру къайда экенни асгьабалар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гёрсетген. Барып шо къабурну уьстюне, намазда жувунуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьюнде намазда жувунуп да чыгъып, къабурну уьстюне де барып, «Аллагьу акбар» деп, къыблагъа да багъып, шулайына буруп, къабур шулай къалар йимик, оьзю де шулайына къыблагъа багъар йимик, алдында къыбла якъда къабур болар йимик, «Аллагьу акбар» деп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо Умму Мигьжангъа жаназа къылгъан. Бары да токъташгъан китапланы ичинде бар бу гьадис. Къабурну уьстюнде къылгъан. Юрт агьлю адам, эгер де шо оьлюге гьазир жаназа къылмагъа болмады буса, амма къылма сюе буса, барып къабурну уьстюнде къылма тарыкъ. О саялы бу Жюнгютей межитге мунда берген учун пайда ёкъ о жаназаны. Болмай ондан жаназа. Жаназа бола йыракъдагъы юртлагъа, эгер де гелме-гетмеге маънасыз, шо вакътисине етишмеген юртлагъа, къыргъа берсенг, шо заманда бола. Мисал учун, Магьачкъалагъа бересен, 14 минг адам туруп жаназа къыла оьлюге. Представить этип къараймысыз, гёз алгъа тутуп. Буйнакск шагьаргъа бересен, нече минг адам къыла. Гиччи-гиччи юртлагъа бересен, 30, 40, 50 адам бар. Ма, олай юртлардан 50-ни жыйсанг да, бир Буйнакскиде яда Магьачкъалада къылагъанча адамлар жыйылмай. О саялы не ерни уллу жамааты бар буса, шолай ерлеге бермеге гьаракат этигиз оьлюлеге къылынагъан жаназаланы. Кёп адам къылсын учун. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан бири Абдуллагь ибну Аббас деген асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары болгъан. Муну уланы гечинип къалгъан заманда, онгарып туруп, нете туруп, ону гебинлей туруп, жува туруп, онгаргъан заманда чыгъып-чыгъып къарай болгъан деп айта, чыгъып-чыгъып къарай болгъан деп айта. Адамлар жыйыламы экен, адамлар жыйыламы экен деп айтып берип жаназа къылмагъа. 40 адам чыкъгъанмы, 40 адамгъа етишгенми деп айтып сорай эди деп айта. Гьали де бираз адамлар аз деген заманда дагъы да токътап, дагъы да токътап, дагъы да токътап, шо адамланы санаву кёп болгъунчагъа жаназа къылмай токътады деп айта оьзюню уланына. Неге? Неге тюгюл эсе шо гьадислер булан амал эте туруп. О Абдуллагь ибну Аббас ким болгъан, къардашларым? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны узукъары. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинген заманда огъар таржуманул Къуран деп айта болгъан. Къуранны переводчиги деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда, Пайхаммар алайгьиссалам сав заманында бирев де ону алдына чыгъып, ону перевод этип де нетмеди, булай тюгюлмю дагъы деп айтып, сёз къайтарып да болмагъан Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Къайтарма ихтияры да болмагъан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалам ону англатагъан бизге Къуранны. Ондан сонг буса шу экинчи адам болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сыйлы асгьабаларындан бириси таржуманул Къуран. Къуранны шу аятны шулай англама тарыкъ, шу аятны шулай англама тарыкъ деп айтып айтагъан адамы болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Шо уланына адамлар кёп жыйылгъынчагъа токътай деп айта жаназа къылмай. Гьали къарагъыз, гьали, гьалиги бир-бир жагьиллеге шулай затланы внушать этегенлер бар, терс пикруланы. О адам гьали гечинген заманда огъар жаназа къылма яраймы? Ону бусурман болуп оьлгенин биз не билебиз деп айтып, муна шу соравну сала. Ону бусурман болуп оьлгенин биз не билебиз деп айтып. Ма шулай отношение, къардашларым, ярамай. Неге ярамай десенг, гьали сени алдынгда гечине сени атанг, ананг, яда узукъаринг, яда бир тёшекде онкологиядан авруп турагъан адам. Шо адам сен билеген заманда намаз да къыла эди, ораза да тута эди. Гьали болмайгъан болду, мисал учун, онкологиядан авруду, бир затдан авруду. Амма сени гёз алдынгда оьлдю о адам. Гёз алдынгда оьлдю, не «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь» деп айтмагъан, не «Ла илагьа иллаллагь» деп айтмагъан. Оьзюгер чакъы оьзюню югю бар. Амма онкологиядан авруй, яда бир бек авруйгъан аврувлардан авруй, яда, мисал, юхлап къалгъан ерде оьлюп къалды адам. О адамгъа сен бусурман тюгюл деп шекли болма яраймысан шариат булан? Ким берген о ихтиярны сагъа? Гьадисде айтамы, Къуран аятда айтамы, шариатда айтамы, не затда айта огъар? Сен шогъар шеклик эт шону бусурманлыгъына деп айтып. Эгер де адам бусурман ата-анадан тувду буса, бусурман ата-анадан тувду буса, сен шону авзундан яда этеген ишинден шону бусурманлыкъдан чыгъарагъан сёзлер эшитмединг буса, сагъа шо бусурман. Не чакъы шо оьлеген ерде сен барсан яда ёкъсан, ёкъ бусанг да, сени къулагъынг эшитмесе яда сени гёзюнг гёрмесе ону бусурман иман шагьадат булан оьлегенин, огъар сен шекли бол, яда огъар жаназа къылма деп айтып айтагъан ери бармы? Ёкъ. Бу бир. Экинчиси, гьали любой адам жаназа намаз къыла буса, шо оьлюню сюегин алдынга да салып сен, намазда жувунуп, къыблагъа багъып, шо къыбланы алдында оьлюню де, сюегин де салып, шону алдында тувра эретуруп сен шу сёзлени айтма борчлусан шариат булан. Аллагьу Таала борч этген сагъа шу сёзлени: «إياك نعبد وإياك نستعين». Сагъа биз къуллукъ этебиз, сагъа биз къуллукъ этебиз, сенден кёмек де тилейбиз деп айт. Шу сёзлер кимге бакъгъан сёзлердир? Оьлюню шу сюегин алдынга да салып, сен шо сёзлени айтма борчлусан. Оттого, что мен шо сёзлени авзумдан чыгъаргъан учун, шу сёзлени мен алдыма оьлюге салгъан сюекге айтмайман, къардашларым. Алгьамны охуйгъан заманда Аллагьгъа багъып этеген обращением шо мени: «Аллагьым, сенден биз кёмек тилейбиз, сагъа биз къуллукъ этебиз, сенден кёмек де тилейбиз», — деп Аллагьгъа багъып этеген обращением мени, сюек алдымда буса да. О саялы, къардашларым, бирев барып къабурланы уьстюнде жаназа къыла буса, яда сюекни салып алдына жаназа къыла буса, ол адамгъа мушрик, капир, динден чыкъгъан деп айтып берип, шу сёзлени жагьиллер къолламагъа ярамай. Неге тюгюл эсе, Аллагь борч этген сёзню айтып тура о. Сагъа къарагъанда къабургъасындан ону сен эшитсенг де о сёзлени, о Аллагьгъа бакъгъан сёзлер, о оьлюге бакъгъан сёзлер тюгюл. Алгьамынг сени целиком и полностью Аллагьгъа багъып къыласан, жаназа къылагъан заманда дуанг сени Аллагьгъа бакъгъан башлап. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бакъгъан салаватынг. Сонг уьчюнчю, дёртюнчю Аллагьу акбарланы арасындагъы дуаларынг сени шу оьлюге бакъгъан, къардашым. Аллагьым, шуну гюнагьларындан геч, рагьму эт, языкъсын, къабурун эркин эт. Мундан сонг къалгъанларына савлукъ-саламатлыкъ бер, Аллагьым, деп айтып берип, оьлюге уьчюнчю, дёртюнчю дуалары багъышлангандыр ону. Муна шулай затланы тюз англамагъа тарыкъ, къардашларым. Фалгьасил, шу насигьатны ахырында айтма сюемен, къардашларым, оьлюге жаназа къылагъан кюю, асил къайдасы, шуну бир результатын, натижасын чыгъарып сёйлесек, асил къайдасы оьлюге жаназа къылагъан заманда, оьлюню гёмеген заманына етишмек ва шогъар жаназа къылмакъ. Шу адатгъа арив уьйренейик, къардашларым. Гелигиз, тилев. Неге? Оьлюню къачан эсе де, бир айлар гетген заманда, бир жумалар гетген заманда, хотя Пайхаммар алайгьиссаламны гьадислеринде бар буса да, бир ай гетгенде де къылды Пайхаммар алайгьиссалам деп, жаназаны оьлюге гёмюп, бир айлардан сонг да къылды, гечинип деп айтып берип, гьадислер де бар, бир айгъа ювукъ къалды деп айтып берип. Болса да, къардашларым, оьлю лап да бизин дуабызгъа, жаназабызгъа гьажатлы янгы гечинген заманда. Гьали къара, бир адам гечинип, сен ону уланына яда къызына къайгъырышмагъа, бир айдан сонг оьлю басылып, юреги де бираз басылып турагъан заманда оьлюню эсилерди. Шо вакъти барып къайгъырышсанг яхшымы? Яда шо къыйын гелип турагъан заманына етишип, шону бир азгъына поддержка этип, къабургъасында токътап, шону ортакъчылыкъ этип къайгъырышсанг яхшы боламы биринчи гюнлеринде? Шону йимик, шо оьлюге болагъан затны да, къардашларым, башлапгъы вакътилеринде шо жаназаланы жумалагъа тартмай, бирдагъы ерлеге йибергинчеге, жамаат оьзюню ичинде шолай арив бир сплочённый болуп, оьлюге чыгъагъан заманда, агьа, намазлар да жувунуп, жаназа къылар йимик, шолай чыкъсакъ яхшы болур. Болмагъан заманда, къардашларым, олар къырдан гелсе де жаназа, яда биз барсакъ да, нете болсакъ да, къардашларым, биз оьзюбюз гёрмеген деп айтып берип, бусурманланы бусурманлыкъдан чыгъармайыкъ. Биз арив ойлашайыкъ, бизин шариатыбыз, динибиз шолай гёрсете, динге чакъыра. Арив ойлашыгъыз, бусурманны бир айыбын гёрсенг де, сен 70 узру тап, огъар бир айып этгинчеге, неге этди экен деп айтып берип, деп айтып айта. Шо саялы биз бусурман ата-анадан тувгъан адамгъа, явный шону ислам дининден чыгъарар йимик, намаз борч тюгюл, Аллагь ёкъ деп айтып эшитмеген сонг, Рамазан айда ораза тутмакъ борч тюгюл деп айтып берип, шолай ислам дининден чыгъарагъан сёзден эшитмегенден сонг, бусурман ата-анадан тувгъан адамны бусурмангъа да санайыкъ, бусурманлар йимик шолагъа жаназа да къылып юрюйюк. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь сизге, бизге, бары да бусурман къардашларыбызгъа тюз ёлларда тюзленмеге, тюз ёлдан юрютмеге. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.